Guys, welcome to my channel. Jini lai ning, dalo jang phin sibin bukha. Kela jini lai jing la, sepling yaolai man phaiba. Ode. Hello, lugurao, khlaibo dua wife kha. Jikhau ge, jikhau dara kha. Sabun la, sabun, sabun, sabun. Mane bo phone sainai du. Eo sainai du. Mala gerbani jing sainai ya. Jing bat bat khusi thang du. Ibu ton si gerbani ya. Tas dua sus la sainai khusi thang ba hambi ham lagu. Sa songkha ma baklaika ma baklaika. Jago bo mane la. Ego nai la. Grab ibu du Naga hoja. To. Naga hoja. Naga. Basi yao jan kha rode. Nole ning yao phun kha. Hey! Basi yao da lenggo bole ning hagra di berani. Hajar khamda dawa bakla. Jabo. Rasa mora bani rasa nanggo aba. Bener bener nang. Ya na, ya boleh bani ya na. Video bitar bo bangya. Phone camera bani ya, phone si phone si. Dua laulai ning. Hajar khamba jabkha. Ibu laipha jakha, laigonthai dong. Pha gora laigonthai. Tada rila. Tai. Hai mai kha rode. Kole laigonthai. Hajar khamba laigonthai mas pelaka. Ike breng jima, inde. Are bathai sungko. Ne. Oi, har napa breng ma? Oi. Dei, najam ne, yang jukra. Goi. Lagu na, lagu na. Erok dong. Ibu jakha go, mese bijong men men le, elding ba. O go, dol sorong, dol se, dol. Akam sal dego. Akam dego. Lasra, lasra. Amase sainsi hasang. Hapsao ha dongmani, sao lugu janang sining. Khani garao. Jini hamlai hainjara jing sungjinai jakha, gen sinai left tu. Ibu jakha laigonthai, ibu jakha thathai, ibu jakha hajing, ibu jakha samprang. Samprang. Ode ibu jakha tomato, morsai, naphlam brenggineba phonto, ode phutsi, sem, morsai, sem. Onai left tu nisi. To ala go breng si mane first laigonthai sing da, thathai sing da kala bide kala bula kham lama step de laigonthai sing da ba gil dau ya gini. Naphlam jokla nangkho. Naphlam gudu kho bene pura nangkhe. Brengya khe test le abunang thokra thoyatse. Wa habis ne. To test le rang thoro thoyatse. Ai, thoba. La, jilang phrongni bagen la yaokhamu, tobo dua, makham jida, haba songhir, thunbala, brida ha, gejar gejar songbala, dukha tho chai jamai khe, na jala nangbo, yaobo de yaodo, dukha tho maiba. Odehe, jini jing yaoyab jakha go. Jini yaoyab la, romsma yao khublaiba. Belai kho, dakhna sai sioma kho, adi sai dio. Ode, jini yaoyab bili janang kha. Bos. Janai? Ha? Bos, se bata di, sama. Bos, se bata di, sama na? Dakhna bolin baim khuna? Baim khuna. Kala jini video kala erana stamma jakha, ana phone charge kha ode jang. Sonde thai da ibu vlog khe erana stamma jakha. Hamjaokhala nisi like, comment, share khlai ri. Odehe ani channel khe subscribe khlai ya mai jakhala. Odehe khamba da hamnang ya la video khe wang de phone bo hamya. Odehe nisi share comment khlai du share khlai phang du la ang wa video khlai stamma ne khaja dong la nangkho. Bye bye. Koron phinang gibin video.